Leo's going to talk about obo, the different kinds of decorative plants that have decorative leaves that are used in the village. It's July 3rd, 2014. Ya, obo ren te beghi tiqe pas be obo kan pau. Oba jina be kan pau. Be ne ba. Te obo wanji te ni bo pi righe kin. Pudi nyamb kin kin nyamb mirany. Pudi wen te nge ni nyamb nei gubuw segi. Di aye ninge te ni nyamb mirany. Obo dugri di, obo tir, obo bidai. Ren ne te nge nei gibiny. Pudi te muq ren yeru segi. Wen ne te ni nyamb nga bagat. Okay, wen te yabe segi. Okay, obo tir te wen ne. Obo tir te wen. Raqe tir tir pu yeru. Okay, so the, yes.